Tơlah khân ay geh ndrôm samƀŭt dăn khân ay pơk ndrel ma gâp, ndrôm samƀŭt Yôna, kô̆ 1, he uănh bơh trong 1 tât trong 7. Mâm nau Yôna mâu ŭch tông bâr ma Brah Ndu. He nti ndrel tâm ndrôm samƀŭt Yôna, kô̆ 1, he uănh trong 1 tât trong 7. Ta nau Brah Ndu ngơi păng lah. Yêhôva ngơi ma Yôna, kon bu klô Y-Amitai lah: Dâk hŏm, dâk hăn hŏm, jêh ri may nter tâm rdâng đah păng. Yorlah gâp gĭt nau djơh, nau mhĭk khân păng hao jêh tât ma gâp. Ƀiălah Yôna dâk hăn du ndĕ ma bri Tarsis, pôn krap bơh panăp măt Yêhôva. Păng hăn jŭr ta ƀon Yôpa, jêh ri saơ du bôk kŭmpăn hăn ma bri Tarsis. Pôri păng nkhôm jêh ri ncho gay ma hăn ndrel ma khân păng ma bri Tarsis du ndĕ panăp Yêhôva. Trong 4. Ƀiălah Yêhôva njuăl phŭt têh ta dak mƀŭt, jêh ri dak mƀŭt rbŭ kŏ tât kŭmpăn bơi chah. Phung rmăk ƀĭt kŭmpăn klach, jêh ri ăp nơm nter vơh vơl ma brah khân păng nơm. Jêh ri khân păng mƀăr lơi ndơ tâm kŭmpăn dêng tâm dak mƀŭt gay ma n'gơch kŭmpăn. Ƀiălah Y-Yôna trŭnh hăn jêh ri tâm trôm săt kŭmpăn, jêh ri lâng bĭch. Tâm trôm săt lah tâm dâng dŭt hŏ. Ngơi tâm trôm săt lah ngơi mpeh blơ tê̆. Mpeh ƀon ta gân, mpeh ƀon u blơ tê̆ lah tâm trôm săt. Bi bơh he lĕ tâm dâng dŭt. Tâm dâng dŭt. Tâm dâng dŭt. Pôri gay ma n'gơch kŭmpăn, Yôna hăn lâng bĭch. Pôri kôranh kŭmpăn hăn ma păng, jêh ri lah: Moh may trŭnh tâm dâng kŭmpăn, bĭch? Dâk hŏm may, kuăl ma brah may, nanê̆ brah may mra mĭn ma he. Ŭch ma he mâu mra rai ôh. Trong 7. Jêh ri khân păng tâm lah ndrăng khân păng: Kay lŏng ăn he tâm nchroh gay ma gĭt mbu yor nơm geh nau mhĭk aơ tât ma he. Pôri khân păng tâm nchroh, jêh ri nau nchroh di ma Yôna. Pôri ê lor he nti nau aơ, jêh ri tâm phung he du tơ̆ bĭt măt, gâp mbơh sơm.